Tun tprcham sa raan Kchiir Laaika va Nowlam Knowl maa 28. Pau bule pau kuptroi suthat. Pau kuptroi suthat. Malam 1. Nani Mukpu rinpu pau the kuptroi akurthut inta, tunni ki nei kpau ptum pau ren rek mkheng tuk sut dak tra ngi klo atlat inbi, nana Mukpu rinpu ngi avat dulti paam thungki paampi rek mkheng khel da ki kperthang nge ayuk ki khing srangin. Malam 2. Mukpu rinpu pau the nani aptroi sak inbi, hava suthat mkheng nga phasanandi. Nani kupi thu am yonti ungu nom lai am dat yonti va suthat phasanandi. Malam 4. Nan thungi nau knem mi tru da kupung akurthut naran, dulti tun chasom ador kun naran, don khal rek tun sil don kelram don msun knem mi plu da kupung mkurthut nara suthat phasanandi. Malam 5. Nani chasom ador kun thun ki avan vai purchul in thu suthat phasanandi. Malam 6. Nani dun thuk inti achi atlon nan ungu atlon kinlet nan kheng thu suthat phasanandi. Malam 7. Nani nan hini kipteng mi rek ki ral kudu mthlen pha thungva, nani adopungam naran Mukpu ngi klora, mamana malam khat thu thleng rap ungu malam tikhiu thu kintreu don lek sen slam ra. Malam 8. Ungta anong tlat nan mkheng thu Mukpu rinpu ngi suthat pau ptum don le aktom in mkheng kdim sra ungu nani rinpu dopi sak paam thu suthat phasanandi. Malam 9. Ungta Mukpu rinpu pau ren rek mkheng arkhi da ungu mama lam troi atroi inbi Mukpu hin kchiir mi rek di don le nan hin mpau rel dok del ktroi kthang ra. Malam 10. Ungu dulti paam thungki mii mkheng ni nana Mukpu ming ngim do on dok mi rek di don tidit dei don le nana aktris rang in. Malam 11. Ungta Mukpu ngi nan apa le hin paampi slam nik di dida Mukpu ngi paam dorel dok del ktroi khelsi ngi nani suang purang arveida nani knem mi nau lung plu inti don le pung snandi don khal pung don ungu dulti tun ki chasom knem mi arkun snandi. Malam 12. Mukpu ngi kol tidit msumbur kṭha langlang pvang don le paam thu mkal pnai don khu aprat pik in don le anong lo nan kheng thu suthat akpi srang in ungu nani klok paampi mii hin ptho snandi, pdainu nan va man hin ki arpu nimanti. Malam 13. Ungta tunni niti nei pau ado kuptum da pik in Mukpu rinpu pau ren rek mkheng nani tuk sut deida atlat inbi nana Mukpu ngi mulu akpurthuran ungu mermei am nimanti. Ungta nan chok thang nandi ungu kunsur nimanti. Malam 14. Tunni niti nei pau ado kuptum pik in mkheng nani lek sut da kma sir le changi ploi da kma klok rinpu sop klou ma a am inbi hava mkheng phasanandi. Pau bul pau kle don nul ra pau hor. Malam 15. Pdainu tunni niti nei hin thani pau kdo ptum Mukpu rinpu pau the lek da mata mama pau ren rek mkheng le mama pau ren rek mkheng le nonat mkheng alek cha inbi hava pau hor mkheng alen thani kbuk don le arvei snandi. Malam 16. Nani khupi thu am yonti, nomlai sadat yonti, va pauhor sudu snandi. Malam 17. Nan acha som arkun in ungu ava thungki avan vai in a pauhor kdim sra. Malam 18. Nau pluk in cha som adur kun in adon khal in thungki sil don kelram don mkheng pauhor kdim sra. Malam 19. Nani atlun in pha thu ungu dun thuk da ase in pha thu pauhor kdim sra. Malam 20. Nani Mukpu kleida ktrak manong atlot inbi uda tlot num in nong mkheng thu plung kurmok plung kia ngi dim sdat tidon le dim san tidon le kbai sek ki ayuk ekrep inda adio naran Mukpu ngi pauhor akbuk sran. Malam 21. Ungu nani lut da ado losa naran ado the in pam thu kudong ter ri mtlot du kim kai omlai ulthang tamsul omlai pul thang tamsul rvei snandi. Malam 22. Mukpu ngi kdam psang kmara ktirthling thulri poisen mik trung hepi ksa tirthli krangi pam mkhenga trong sdon le kram sra nan mkhenga kudong sati adiu dun kim kai omlai aksip sukran. Malam 23. Ungu alu tun in ki kolava kori thir kurthuk sdon le dulti ado ther ini thir kurthuk sra. Malam 24. Nan mkhenga kudong dati mtlot du kim kai pam thungki pukra ava Mukpu ngi vaipul le sitpui tupurthu don le akaprat sukran. Malam 25. Kipteng mii rek dopngam cha nara Mukpu ngi klora nani mmaan hin ral kdura mlam khadat troi nandi ungu mmaan dusuk ki mlam tikhiu kthuk ki kintreu inti don le chen pervai snandi ungu dulti pam thungki krung pam kheng ni akpir pik ran. Malam 26. Ungta nan kdiau klunga kyung pwarek le nom sarek thani kam sra ungu mmaan krip thi pengam kukat le amne me. 27. Mukpu ngi Egypt pam thungki khuili asip suk indon le kdam kmara khuili khui kterthling kdung kpdak ki kptre to dumi adu khan pngamman ini su sudu snandi. Malam 28. Mukpu ngi plung krel in nong tup to don aplung rel in nong tup to don amik in ptot don le plung kurmol tir snandi. Malam 29. Mik ktot timlam ksul da msesa lelungi suni kwar thu alam troi ran ksul inti don le ungu chep sang ni manti anong tlot ran kheng thu pa sni manti or tlit don le aklung sran ungu akbom sran kukhat le amni me. Malam 30. Naanni nala hin in thlot snandi ungu thlok pselpa khat ti kunlom tri sra. Mmaanni inren khat sa snandi ungu mthungi pal snimanti. Naan rikrou phun nandi ungu mthei chui cha snimanti. Malam 31. Sutdat in arlaanni thlok miing ngi silpa ke yau sra ungu naan va sa snimanti. Sutdat arlaanni raan thul li miing ngi skoram yong donle pthi sra ungu ahin apan let pi in nime. Kipting mii rek hin keelram pinandi ungu mmaan naan akbom sran ku khat le am nime. Malam 32. Naanni asanu asapa inna thlok mii hin pis pthi nandi. Arin kumpung thuni plung kudong mlam ksungi amik in kakham sra. Naanni plung thu adobin ma naraan rutan thloi nimanti. Malam 33. Naan dobin phak lit ma thlok pampi mii rek thuk donle anong lo naan man mkheng le ado arkun inna kcha slamra ungu naanna ktui dati akor srangen. Malam 34. Naanni kia kakham ndo pertel lei ini plung ning kudong sra. Malam 35. Mukpu ngi kdam lit kmara kuili adak san tun akhu in tun apkhup in tuni pthuk donle khu kingi lu klung daki arvei in ti donle yomen snande. Malam 36. Ungta naan ungu naan akrung inna naan dodeli ma ungu arang ki apalen rukva mdodema thlok pampi tha Mukpu ngi asip thim donle mmaan rinpu rek dinglung ngi mdosak khut dosak pla arlim rek sop louda lubuk snandi. Malam 37. Ungu Mukpu ngi ado terdai pti naraan paam thungki mii rek ki naan mlei mriak in pha thu ngak sdon le pau purtol le arle sim ner topi akthip sukran. Malam 38. Ungta naanni bil thu chipti knem mi ptrau nandi ungu rom tek ki arkun nandi mleija khau rek ki soter sra. Malam 39. Ungta rikrau bil thu rikrau knem mi punda num snandi pdainu naanni mthei chui arkunin nimanti mdi ne snimanti mleija hungi kubuk sra. Malam 40. Naan apaam kul in mkheng thu olive ding thloi nandi pdainu mthungi thukra thau kurbul snimanti mleija mthei rek ka kjil sra. Malam 41. Naanni chanu chapa rek arvei puk snan pdainu anau len am ne mem leija paam su ki kuhol pthi lamra. Malam 42. Naan ding phun le ding tun ki mthei rek mkheng nga khau pru ni kso sra. Malam 43. Naan thungi pal sra ral mii rek ka khel seseti mruk tang thangra ungu naanna kunsuri in ti donle asin lei ini arun kdong sra. Malam 44. Mmaan va akup thopik sran pdainu naan va thop sang nimanti ungu mmaanni mlu kurthuk ra ungu naanna mermei ye am snandi. Malam 45. Naanni hava pau hor rek sudu da ungu akheng ini kdung dati amul anul sa tu inkhim khei hava pau hor ri akhop klit dat raan, mleija naanni Mukpu rin pu pau rin rek le nonat rek ado arkhik naraan pau rin ava arya inra aptroi san. Malam 46. Mmaanni naan tuntha ngu asurulin tunni titin na le tnga na khat ti kpal tlit sra. Malam 47. Mleija hanto ja kiklem lulut ti naan Mukpu rin pu ngi ado tupur don pik in ava naanni kinpa plung kngam tukul chingi dol lau sinimanti. Malam 48. Ava leiji naanni Mukpu kpteng mii rek som ado lo naraan mmaan aksip suk raan apoi in ktham ra aning in kakral ra ado nana raan amni me dom kheng kring snandi ungu kdong dati adio dok in du inkhim khei alol tun ini hava thir rengkol kpursuk tlit dara. Malam 49. Mukpu ngi paam kla ki klok paampi khat dul ti paam mdon na ki mapau ado de man mai de kuthuk ma plim yunik yung mii rek aksip suk raan. Malam 50. Mmaan na plung ksel, vonsat kta, plung kpchai, kder, kkiat kma, ksenau kprkhal kma, paampi mii rek lam. Malam 51. Ungu naan mkheng nga kdong dati adio dok dun khim khei cha som ado arkun in don khal ado poi in dom kheng ksa slam ra ungu athen raan do kdat preo chek lam ni me rik rau di mata olive thau mata sil rek le skel ram rek msun da pluk ruk ache pik in ni me ungu naan na diau tir snandi. Malam 52. Naanni Mukpu rin pu do pik cha paam kheng thungki khupi rek khim khei ungu plung dobin psuk cha khupi rong bang ksung rek ava plu sra anto hanto mmaanni achen rei inda athlam indon le ake yau sran. Malam 53. Ungu mmaanni Mukpu rin pu do pik cha anau pluk in asanu in le achapa le cha naan di mleija kipteng mii rek ki asin rei indon le plung ning kdong kiak khammi am snandi. Malam 54. Naan thungki takiat krvei plung pernem mii rukva then cha ram am ma bi mu u mnau kol kram suk don le mpoi tham leiji mnu mei kurdol dak don tuprut sir changi mnau le ksa sra. Malam 55. Mmaan ngi mnau le mdo sak ava kukhat le sak chi ni me mleija kipteng mii rek kdu yau ra ksen rei me dat ra. Malam 56. Naan thungi takiat kurhui snu kdong de ungu kdong de ki ma am leiji mrin kumpung thum mkhu cha ji dul ti ther mlai mma kpha ngi mpoi tham leiji mplung tun ndo arhel mi inpu dol psuk don le mchanu mchapa le mkhu kni arlak ki ndup luk mnau bu ava mpoi tham leiji tuprut te kchara kanto kipteng mii rek ki khupi thu kia kakham apin don le suk thuk nandi. Malam 58. Hava laaika thum nuk yit dok nowlam pauna rek mkheng tuk asut in tidita naanni Mukpu rin pu ming titrit krvei kunlor si chat atrit manbi. Malam 59. Audil thangva Mukpu ngi asurul in mkheng tuk kdon nai lit mara kia kakham le kdon nai mara omlai pu thang alen thani kuplung ra. Malam 60. Ungu naanni adotrit sak in Egypt paam thungki omlai alen thani thung ra. Ungu alen thani truk nai ma amra. Malam 61. Ungta akheng inni kdong date adio dun khim khai hava nowlam laaika thu tikyit ma omlai alen thani Mukpu rinpu ngi kuplung ra. Malam 62. Nani Mukpu Mukpu rinpu pau the adop troi man leiji nana kol tun ki pursi rek hep yang ngi nem sle yon tiva plom su ne ajuk trek rang en. Malam 63. Ungta Mukpu va knem mi kpung ra dongai ava lulu ngi kdong date adot e yo ran ruka kngai ra. Ungu nani mthung ngi lut da adop phak sak ran paam au thung ngi akarmal thi ran. Malam 64. Ungta Mukpu ngi klok paam pi msik tha ayu arjai indon le dultipaam madon nakhat ki ngi madon nakhat kpadek ki aksip thi ran. Ungu ava thu naan don arang ki apa le don do delit ma in ding lung ngi sak khut do sak pla alim rinpu rek sop lou in tidon le lubuk da am chnandi. 65. Ungu ava paam thangva kdai am nime, ava thangva naan do mata naan mun tidit am nime, pdainu plung trong plung ning dong sa rau thlak pervai dati Mukpu ngi akloran. Malam 66. Sun jan knaik ma arin kumpung inthani kpir tlit ungu kunsun tlit te am snandi kunpur da te plung purtlong da diau snandi. Malam 67. Naan akun akusut naan mkheng thu plung purtlong da kti tlit te am snandi. Jing sunna kjing thungki purthu num naan ungu kjing kia jing sun purthu num nandi. Malam 68. Ungta Mukpu rinpu ngi nana arkung pi tun Egypt paam tha akda pinleran. Nani Egypt paam tha di kinlet naran Mukpu ngi adil akinlet naran Mukpu ngi pau trumdat yosova nani sra or le sra or nu le sra or pa rangi kurior snandi. Pdainu ukat le ngi aren in nime. Valim avang tuni ki Nowlam Knowl Maa 28 persam inak tua. Kchiir Laaika prcham karyaa sa khim khempaan ku ngi suwkṭha nai va pii chaan sa Jisu ngi